Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Chiujiu thainai iniu dinkhai nibo, simaksai share thiukhai nibo sa delo chiusai classroom management and facilitation haibo lamga i dinkhai ni. Dundun nakha point dungse haichiujiu i dinkhum khai sune. Classroom management maksai facilitation chiusa de tulo chiujiu aliuniu phuibo tingga, oja khatniu classroom ga gutbo tingga, classroom gu atmosphere si balancing thiukhaibo. Chiusai classroom ga si student maidungse quality se tamta tamjiu bambo-e. Ariak sibi madi bamme, simakbi madi bamme, sibi maidungniu rule thiu mak raleng, simakbi maidung tuse despise thiu mak raleng. Simaksai students mai khangsiamaise raobo, pingbo, ariak simak sai suijiu haikum madi bamme. Chiujiu wahina phuibo tingga classroom ga pura sa padbo, maksai chakhuan chara padbo, thiusa jubo, sikum wahina tuse oja khat siniu maintain thiu sibo, pijiu agi-manai khaibo. Wang taojiu bambo students mai khang mathiuna se freely oja niu din bamse attentive thiu ngam raleng. Chiumaksai comfort thiu raleng. Chiubo tuse management chiujiu dinbo. Facilitation chiu lansai student maidungse si bamliubo, si tuse oja niu paliu leng changam pikhailujiu, pisi masan khaibo, paliu tuse kathuat khaibo, maksai paliu ronna pi study thiukhailujiu si masan padbo. Sikum maidungse aliu discuss thiu sune. Chiujiu number 2 ga phuilan sai preparation chiubo si bamme. Classroom gut makbo suangga prepare thiubo chiubo si para thiubo khatle. Dekum tajeng gasu para thiu-e chiubo lo chiusai, oja khatniu class ga gutlujiu dinra masuangga si prepare thiukhai lu-e chiusai, student maidung khuga gutlu dinbo tingga student maidung leng si nangniu khujiu masanjiu dinkhai ngam sune. Sibo nai pamjiu nang khuga confidence, pingbo habo, dinrut makbo chiubo si nang khuga bam sune. Sai nangniu classroom ga gutbo tingga, namaidung gu, student maidung gu lunlung si phuijiu, nangniu prepare thiukhai mibo, nangniu kadian khai mibo se paliudung tuse captive thiu raleng, chiumaksai convince thiu ngam sune. Siniu preparation se pageng bamme chiujiu dinbo. Preparation chiuboga si dede para thiubo jaolo chiusai preparation gu number 1 ga classroom set up. Normal chiujiu aliu gu school, aliu gu Sunday school ga classroom se resetting thiu makjiu, palunlung every time, every class se wang taolujiu chiu-e. Chiu tingga namaidung leng boring thiubo. Mai kasa mai pasuangga taobo maidung taojiujiu, pasai lam taobo maidung se pasai lam tao taojiujiu. Haichiuboga namaidung khuga wangtang lakbo, maksai paliu khuga boring thiubo chiubo si bammi-e. Siniu classroom set up thiubo chiubo se, namaidung nai freely contact thiu suibo, face to face contact thiu suibo chiubo leng arrange thiubo se para thiu-e chiu. Palamra namai khangsaimai ra pasai lam tao mi sai suijiu, oja maidung nai relationship, direct contact thiubo chiubo si hamibo tingga paliu khuga sikum simak kum chiubo, sima sima ma chiujiu class lukhai lu tamibo di kengjiu bamme. Siniu classroom set up thiubo tingga namaidung si oja maidung gu presence ga, oja maidung mungga gun tao suibo chance di paliu khuga dao-e. Sai classroom set up gu example aliu ina dinkhai nibo se, aliu normal gu classroom se bench bench row row thiu taobo di bamme. Porch thiu taobo di bamme. Sai circle thiujiu taobo di bamme. Sai U shape thiujiu taobo di bamme. Circle thiukhai ye sai mai hina tuse freely oja khat siniu personal thiujiu contact thiu suibo bamme. Sibona advantage akhat bam. U shape haidi ntaobo tingga personal contact thiu suibo chiubo si bamme. Sisiniu namaidung khuga concentrate thiubo, paliu leng pawan kam ha raleng chiumaksai paliu thiusa raleng, class ga distract thiu raleng paliu khuga chance hai. Siniu nangniu class gut makbo suangga classroom se rearrange thiu si importance thiu-e chiubo si dinkhai ni-e. Preparation gu number 2 ga lesson plan haidi para thiubo khatle. Nangniu dinrabo, namaidung khuga pisikhai rabo lesson se successful thiukhai ni-e sai, chiumaksai pisi masankhai ni-e sai, nangniu plan thiubo tingga carefully study thiu, thiulujiu plan thiura. Chiubo tingga nangniu deliver thiurabo, nanggu message se nsanjiu convey thiukhai ngamme chiubo si preparation maksai lesson plan gasu aliu si. Sibo lesson plan thiubo se step step thiubo-e. Pawan thinrabo di, minute haijiu iniu thinra-e chiubo leng di nangniu plan thiu maksai pawan gase chapcha luai mirabo. Iniu haibo lamse dinra-e chiubo se nang study thiu maksai si masan mirabo. Siniu nangniu namaidung khuga convey thiukhai rabo lesson se masanjiu dinkhai ngambo. Nangniu nanggu preparation se masanjiu thiukhai lu-e sai, namaidung khuga pisikhai rabo se nang fully pisikhai ngambo. Khatdi namaidung khuga se, namaidung leng geng rabo question maniubo chiubo se di nang para thiubo question dung se di nang maniu ngambo. Namaidung kang leng hai kamkhai sai wi rabo-e chiubo se di nang pre-plan bam mi sara, namaidung tu se activities kawi kawibo di nang pisikhai ngambo-e. Siniu lesson plan hai para thiu-e chiu si dintao-e. Sai number C ga phuilan-e. Classroom management chiubo si bamme. Classroom management ga dede gu point dung se jaolo chiu phuibo tingga aliu point kasia se phuine. Number 1 ga building relationship. Oja se sang mapiu kum, student se sang mapiu kum chiu-e sai, oja nai student mai kak gase relationship se wi ta mi. Si wi ta mi-e sai, kasibo, oja niu pijiu, namaidung khuga pisikhai rabo chiubo se, si tang ngam lakbo chiubo si bambo. Siniu, aliu oja ye chiujiu student mainiu ping mak raleng chiu-e jiu, free thiu raleng. Free thiujiu maniu nibo maniu chiujiu namaidung nai interact thiu sui raleng se relationship se taliu mui taliu ra-e chiubo si. Siniu namaidung gu academic ga success thiu sune khatdi social development haise increase thiu sune. Siniu building relationship between teachers and students haise important role-e chiu si aliu sikhai-e. Chiula haibo kamkhaibo tingga namaidung gu lunglung gase comfort thiubo, pingbo habo, rao makbo chiubo si paliu khuga bam sune. Chiu-e sai paliu khuga free thiujiu paliu gu lesson se siwi si ngam sune. Siniu oja nai namaidung students mai gu relationship se aliu taliu mui ra-e. Sai number 2 ga phuilan sai, set rules and boundaries. Nangniu classroom gutbo tingga boundary se khailu makge sai, maksai rule se taliu khailu makge sai, namaidung se pakhian parang thiujiu, mathian ni mathian, marung ni marung hai chiujiu, kamnibo kamjiu students maidung se paliu gu lesson gase concentrate thiu ngam lak sune. Siniu rules maksai boundary se para thiubo khat le chiu se aliu lukhai-e. Haise paliu khuga rule impose thiujiu paliutu punishment thiujiu chiu raleng makge. Chiu-e jiu haibo khaibo tingga namaidung se khatniu khattu chakhuang thiubo, oja tu chakhuang thiubo, respectful behavior chiubo se paliu khuga bam sune. Sai paliuniu kam karabo paliu gu ngamkam se kamwina kam sune. Siniu rules haidi boundary haise khai maksui makge. Example lai dinjiu, don't ever cheat. Aga chiubo lungchun mane mak. Chiu maksai lungning taniabo lungchun mane pa mak. Haise bamsui makge chiubo kumbo. Class ga oja niu dinbo tingga nang attentive thiu rabo-e chiubo kumbo. Sai nanggu class se kam masan tan talo chiubo kumbo. Nang kamaidungtu chakhuang thiubo, aliu khatniu khattu chakhuang thiubo chiubo sidi bamra chiubo kumbo. Sai class ga jisui makge, nguisui makge chiubo kumbo. Khatdi oja niu hai kamra chiubo activities pakhiangnase kamwi kambo, participate thiumai thiubo, haikumbo si naliu kamra chiubo gu rules maksai boundary limit se khai makge sai class se, papham thiujiu class se wijiu tadkiu ngam lak sune. Siniu, hai siniu, haibo khai bambo siniu, namaidungtu se, paliutu se limit ga khailujiu, class gu atmosphere se wi sune, chiubo jeng gasu set rules and boundaries haise para thiubo khatde. Sai number 3 ga phuilan sai avoiding punishing class. Mai khangkhat chiusabo jeng gasu, mai khangkhat jeng gasu, mai class ga bambo khang mathiuna tu si punishment pi mane, pi dulo. Classroom ga ra samai nagu quality katam katam bambo-e. Simaksai behavior, character se tam katam bam karen bo-e. Mai kawi madi bambo-e, kadinpiu madi bambo-e. Chiumaidung tu sidi, chiusabo piu khat jeng gasu nangniu punishment pi khai mi-e sai. Punishment pibo ruang gase jaokhai-e sai, wibo kawibo piu, kadinpiubo piu se, palung se hurt thiu mirabo. Chiusai nang tu si ngaolak mi khe di sui-e. Nale, nanai gu relationship se wi ta mi khe di sui-e. Siniu punishment pirabo sung, wibo particular mai khangkhat tu si kupad lujiu, kasa din makjiu, friendly manner ga, nang de maniu khai nibo bamlo, de nang si khai nibo bamlo, chiujiu, patu si manuanjiu question se maniu khailo chiu. Chiujiu, chiusai chiu jeng gasu, maniu mane, simaksai iniu din si kinglo, chiujiu, kasan mak rabo-e, chiu dine. Patu si manuanjiu question maniubo tingga, padi pagu character, simaksai pagu behavior si kali mirabo-e. Mai khangkhat jeng gasu, mai mathiu si punishment pi mak rabo-e. Number 4 ga, encourage initiative. Students maidung ruangga kamsi dibo, kadinpiubo, chiubo tu si aliuniu ngaobo, aliuniu sibo. Sibo mai tu si class ga si kupad lujiu, pasuangga pichap khai lujiu, patu si poetry biliu, simaksai question answer biliu, patu si pijiu recite thiukhai bilo chiujiu de. Chiu-e sai patu phuijiu bambo pakamaidung di, as i di chiukhai ni-e da, chiubo gu, paliu khuga motivate thiu si paliu di lutao mirabo-e. Sisiniu namaidung tu si encourage thiukhai, siniu paliudung tu si sikhaibo. Maksai encourage thiukhaibo si pageng bamme. Number 5 ga recognition, recognize thiukhaibo. Namaidung ro, namaidung paliugu ngam gasi concentrate thiujiu, dibo siangbo, pala hai. Chiudejiu, kamlo chiubo si kammui kamkhaijiu, fulfill thiukhai mai tu si thuonkhai bilo chiu. Nang kammui-e chiujiu, thuonkhai bilo chiujiu dine. Chiu-e sai sisiniu pagu academic ga di improve thiu rabo-e. Sai pagu behavioral performance di wi khang rabo-e. Sisiniu namaidung class ga taojiu bammaidung tu di, mai katammaidung tu di encourage thiukhaibo, inspire thiu si bam rabo-e. Sai pampao pitu di pi kathuat khai rabo-e. Sai nangniu pikhai bambo rules maksai limitation se paliu piumui piujiu, namaidung khugasu nangniu expect thiu bamse, nang wanglu tao sune, pijiu tathui khai birabo-e chiujiu dine. Siniu thuon khaibo chiubo se, para thiubo akhat le. Sise namaidung gu ringting ga, kawi kamjiu lung raleng kathuat khaibo akhat le chiu dinbo. Sai number 6 ga, celebrate small successes. Chiubora whole party. Nangniu class gase, namaidung class khat gase, party thiukhaibo kasa. Nangniu snacks tuanglujiu nzan khaibo, pitiu pisa pitiu khaibo, sweets tuanglu nzan khaibo, games phungpadlu thian khaibo, pakak pakak ga haikumbo kam khaibo. Sibo gu purpose se delo chiujiu nang din masan khaira tai. Palamra nangniu kadin piubo jeng gasu, khatdi nang iniu kamlo chiubo se naliu kambo jeng gasu haibo party se naliu leng pithiu khaibo no chiujiu dinkhai bilo chiu. Chiubo tingga namaidung se, oh, haise wi-e. Nakhat sadi haikumbo party kamlan kamlan bam leng se aliu azanniu dinbo se piumui piukhai chiujiu paliu kawibo lun se, kawibo jai se paliu majaijiu lung sune chiujiu dine. Sai number D ga phuisai, clue gu se class management, tuhoise class delivery. Class ga wulujiu nangniu lecture thiurabo, katirabo jai. Number 1 ga, nangniu class ga gu kak chiubo tingga, question se raise thiulo chiujiu, maniulo chiujiu. Paliu mari si bamsui, sima bamsui-e. Chiudi David gu mari se nang din-e chiujiu wabo tingga, David chiubo jat se nang chiutao mima chiujiu maniu khai-e. Chiumaksai, David chiubo si dekum mai no chiujiu maniu khai bilo. Chiusai paliu si dinkhai nibo paliu bam rabo. Chiubo sai si sana paliu gu attention si nangniu absorb thiu rabo chiu. Nangniu dinkhai rabo, convey thiukhai rabo mari chiumaksai message haise paliu khuga pi digest thiukhai leng nang gu sai chiujiu. Question maniu khaibo, simple question siniu nangniu dinkhai rabo, kang si paliu lutao rabo, si lu rabo, siniu question maniubo chiubo si pra thiubo-e classroom ga. Classroom delivery gu technique se tam katam bambo, keng bambo, chiudi i kakeng se dinlam mine. Chiudi jiu Vacation Bible School sai suijiu kakengbo si storytelling ga tad mirabo. Siniu storytelling gu technique dung si i dinkhai nibo sia bamme. Storytelling chiubo si de de tu din bamlo, de tu din bamlo chiujiu phuisai. Nangniu mari dinbo tingga, pisikhai nibo, message pikhai nibo, information pikhai nibo, chiumaksai knowledge paliu khuga pikhai nibo bam si mari thiujiu paliu khuga rakhaibo. Khatdi audience tu si engage thiubo. Paliu tu si nang gu mari siniu minbo. Chiubo tu si storytelling. Simple way ga mari sa din. Chiulujiu nangniu pisikhai rabo para si paliu khuga pisikhai. Chiubo tu si storytelling. Storytelling gu techniques dung si kengjiu bamme, keng bamme chiudi. Sibo ruangga iniu kada lujiu haise dinkhai sai widiang rabo chiu si kada pakhai gu bamme. Number 1 ga, make it visual. Namaidung gu lungchun ga lukhai nibo lungchun pipad rabo, phuikhai ni, kingkhai nibo lungchun pipad rabo se de sulo sisai pameng lian khaibo. Namaidung khuga si hero dung chiumaksai nang gu main character meng se mari dinbo tingga pameng se lian khailujiu dinbo tingga paliu nangniu din bambo si concentrate thiu sune. Siniu, nangniu mari dinbo tingga any book ga bidi chiumaksai visual thiubo pictures di jaolujiu dinbo tingga namaidung si concentrate thiu diang-e, paliu leng si, si kiu-e chiujiu. Sisiniu paliu gu memorable thiu mirabo-e. Number 2 ga, add a relatable hero. Add a relatable hero. Nangniu mai khangkhat piu gu mari dinjiu, example like David mari dinde. David gu mari se din kumbo tingga, nang gu class ga taojiu bambo namaidung tu si pick up thiulujiu paliu zan dinlujiu. David haira tasilung panai nchambo-e, tasilung kumbo-e. Maksai mai khangkhat zan pick up thiulujiu, compare thiu, relate thiukhailujiu mari se. Hero sira, David sira successful thiubo piu-e. Kangambo, kawi tienjiu lungbo, Tingwang masuangga majijiu lungbo, chiubo piu-e, chawang akhat le chiubo si paliu si-e. Siniu, sise nangniu si dinbo tingga, i di David gu khai ni-e da chiubo lungchun paliu khuga wangga siniu, paliu wibo story ga si nangniu din bambo story ga si concentrate thiukhai ngam sune. Number 3 ga, conflict. Conflict chiubo si, aliuniu mari akhat dinbo tingga, aliatbo, karianbo, main character nai secondary haise bambo-e, hero nai bad chiuse bambo-e. Aliuniu mari pibo tingga tuhoi Goliath khatdi David panai si khatnai khat tu si aliatbo chiuse bambo-e. Niu aliuniu mari dinbo tingga hero nai bad si aliat subo tingga, aliu kingmaidung si saoniu ngam suriulo chiubo curiosity sikhai nibo chiubo si namaidung khuga padbo-e. Siniu, haisiniu, aliu mari dinbo tingga, main character khatdi secondary chiumaksai hero nai bad jaobo mari se, aliuniu mari, any mari se dinbo tingga, kawibo kasabo haidi conflict-e. Iniu kasabo su, kasabo tu se, kawibo niu pi ngamkhaibo chiubo lamga si aliuniu dinbo tingga namaidung khuga kingkhai nibo gu, sikhai nibo gu chiubo si paliu khuga pade. Number 4 ga, add a personal touch. Aliuniu mari akhat din kumbo tingga, mari luan sa din, din kumbo tingga, nang gu personal experience, namaidung nangniu din bambo mari se si masan lura leng jeng gasu, si suk lura leng jeng gasu, nanggu personal testimony si add thiukhailo. Sigase relate thiukhailo chiu din. Nangniu nanggu mari si dinkhaibo tingga, supposing tuhoi Joseph gu mari dinjiu, Joseph hai chariujiu pasi maidung nadi ngao khlakjiu patu kam chariu khaibo-e. Chiudi Tingwang niu lungsa khaijiu, Tingwang niu kha khaijiu pasi officer thiu mibo-e chiubo dinbo tingga, i di chiu khaibo-e. Joseph kumjiu aringtingga chariu sui khaibo-e chiudi tuhoira Tingwang niu kha khaijiu. Achiu lungbamme chiusi, nanggu personal experience si add thiukhaibo tingga, namaidung khuga interesting thiubo chiusi pale. Sai, number 5 ga brevity. Nanggu, nangniu phungwangbo mari se theng bamsui-e, book akhat bamsui-e, chiudi sibam khaise dang din makrabo-e. Palamra, nangniu mari thengjiu dinbo tingga namaidung khuga boring chiusi bammirabo-e. Kingkhlak bammirabo-e. Kinglenglak bammirabo-e. Siniu, nanggu mari thengbose summarize thiulo. Pidun khailo. Chiulujiu nangniu convey thiurabo point dungse khailujiu namaidung khugase marise dinkhailo chiujiu din-e. Sai number 6 ga maintain eye contact. Nangniu mari dinsubo ting, class dinsubo tingga, nanggu book, nanggu story book tu ronna phuilujiu pa mane. Sai window lam phuijiu. Simaksai nang ronna nang khen thiujiu kam makrabo. Chiudijiu, ntaojiu bambo, nangtu phuijiu bambo, nangniu dinbo sing kingjiu bambo dung tuse, nang phuilujiu, khangkhat, khangkhat chiujiu, one by one, nang phuilujiu, marise dinlo chiu din-e. Chiu tingga, namaidungse concentrate thiu sune. Atudi, ojaniu sikhai bamme, atu phui bamme chiuse, paliu maning. Maningbo tingga, nangniu dinbo, nangniu dinbambo marise paliu kingmui kingam sune chiu din-e. Use movement. Kalu visualize thiubo chiumaksai picture, ai thinjiu dinbo tingga, namaidung concentrate thiu-e chiu-e. Sibo kumjiu, nangniu mari akhat, mai character akhat dinbo tingga, nang ben malaibo, nang phi malaibo, nang pum, nang pi malaijiu dinbose. Mai khangkhat gu character, Goliath chiusai Goliath kumjiu nangniu kambo. David chiusai David kumjiu kambo. Sibo nang pum malaibo suniu, namaidung khugase marise, simaksai wibo character tuse pi ngao khairabo-e chiu din-e. Chiusai, nangniu communicate thiu bambo, nangniu din bambose paliu lukhai wi sune chiu dinbo. Sai use, change your voice with different character. Nangniu mari dinsubo tingga, nangniu dinsubo tingga, chap mang mangjiu din ma, tao mang mangjiu din ma. Chiumaksai, chalad dinbo tingga, na variation hajiu jia. Nanggu level akhat ga nang khonjiu din makrabo-e chiu. Chiudijiu, din matan lambo di bamrabo-e, din nubi lambo di bamrabo-e, din kubo di bamrabo-e, din nabo di bamrabo-e. Kum kum khang khangjiu nalad kengse chiu kalilo chiu din-e. Goliath gu mari dinsusai, Goliath niu dinrabo se, ha, chiujiu, David, chiujiu din matan rabo-e. David, nangtu kamren wang ma, chiujiu dinsai, Goliath tamibo. Chiusai namaidungse, wibo character se maji makge chiubo si pad mirabo siniu. David niu sai David khuan kum dinrabo, Goliath sai Goliath khuan kum dinrabo. Sise para thiubo-e chiu. Sise liu paliu lungchun se minlune chiubo. Sai nanggu ladkeng gase pampaopiu tuse ngaorabo-e chiu-e. Number 9 ga invite interaction. Nangniu mari din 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 kumlujiu paliu kuse question maniuga chiulo chiubo. Sai paliu lengdi pawan se question maniu leng pawan se pikhai bilo chiu din-e. Chiubo sai, paliuniu feel free thiujiu chalad dinjiu nanggu marise paliu grasp thiu ngam sune chiubo. Nangniu convey thiukhai rabo marise dinmui dinkhai ngam sune. Siniu, nangniu mari dinbo tingga question maniu khaibo khatdi question pi maniu khaibo feel free pithiu khaibose pageng bamsiakge chiusi dintao khaibo-e. Haigasu storytelling gu technique haidi loikhai mide sai iniu din karabo classroom management and facilitation gu lang sara haigasu loikhai mine chiujiu din kumboga din tangmao di bamsui-e. Naliuniu pian makbo di bam bamsui-e. Di, haisuang naliuniu point kawi bamse di khaisan khatdi bamlo. Chiudi iniu tuhoidi dinkhai mibo, liukhaibo material haise thinpiu lujiu, namaidung khuga Tingwang ladse pijiu digest thiumui thiukhai sulo. Hai, Tingwang niu naliutu di thinpiu khaijiu, naliuniu dinpadbo, naliuniu phakhaibo ladkeng tien gasu namaidung Khrista lamga si masanbo khatdi Tingwang ladkengse paliugu lungchun ga pijiu taijiu siukhaibo thiumi silo chiujiu khaide. Tingwang tutu dijiu thonkiu de khatdi kingkhai mai khang mathiu nariga Tingwang gu thoidam kengjiu pi